Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сан цӀе Ӏела ю, фамили Исрапилов, ден цӀе Вахита ю. ТӀаккха сан дуьнен чу валар, год рождения, 1954-гӀа шо ду, девятнадцатое июль. Таханлерчу хенахь, Дала къайле цӀан йойла церан, Ӏовди Эвтарахь зерат ду, оцу зератехь Ӏуналла дечех ву со. Веза-Воккхачу Дала даржехь совбохийла уьш, Ӏовда вега, цуьнан устаз Киши-Хьаьжа вега, кхин болу пайхамарш, эвлаяаш, устазаш, Веза-Воккхачу Дала уьш вайна хӀокху дуьнен чу, къаьсттина хӀокху Декъастан чу бахкийтина, Дела везар, Дела вовзар, Далла тӀе боьдуш болу некъ, пайхамар бохург догӀучух кхетавар. Веза-Воккхачу Дала даржехь совбаккхийла уьш, иштта и болх, и некъ бина цара, Дала вайх къинхетам бина, тӀаккха Ӏовдас тахана бина болуш болу болх тӀерикъат къадарийн некъ хилла. И вай зуькарехь дӀаса дика вахча, Дела хьалхочохь вовшахкхеттачу хенахь, цхьа назман юкъахь цхьа байт ю-кх олуш: «Къадарийн Ӏилманца Декъаста нисийна, вай Дела кхел эцна махках велахь, ахьа санна баланаш лайна да ца хилла», олуш. Иштта болуш болу и эвлаяаш бахьана долуш, Декъаста бахкийтина бахьана долуш, вайна юкъахь долуш долу, нохчашна, гӀалгӀашна юкъахь долу, бусалба нахана юкъахь долуш долу гергарло и бахьана долуш лаьтташ ду, вайна хуьлу болуш болу берриге белхаш и бахьана долуш лаьтташ бу. Цхьа Делан къинхетам а хилла, 2009-чу шарахь вай Ахьмад-Хьаьжин фондо, вай глава республики волуш волу Рамзан Ахматовича поручение елла, Делимханов Адама, депутат Государственной Думы волуш волу, куьйгалла а деш, вай юьртахь долуш долу Ӏовди зерат реставраци йира. ТӀаккха вайна ма-хаъара, и хан тӀекхаччалца, совет Ӏедал долуш долчу хенахь, оцу совет Ӏедалан чӀагӀалло, тӀаккха и дин, бусалба дин лело мегар дац бохуш, хьалхабаьккхина некъ бара-кх, и болх бахьана долуш, гӀело а яра-кх вай Декъастан чохь яра, маьждигашкахь яра, зераташкахь яра, эвлаяийн доьзалшкахь яра. ХӀара болх вайна паргӀато йинчунна, царна Дела реза хуьлда. Иштта иза зерат да а дина, кхочуш а дина, хаза а дина, дӀахӀоттийна, тахана оцу зератах боккха оьцуш пайда бу-кх. Дуьнен чохь гайта а долуш, хӀокху меттехь хилла, хӀокху меттехь лелла болх бу ала, иштта меттиг йолуш хӀума ду-кх оцу Ӏовди зератах тахана вайна тӀекхуьуш долу чкъурана дийца, гайта, дӀадала. ХӀунда аьлча хьалха кегийнаш хьалакхиа безаш бу, царна таханлерчу дийнахь Делах, Дела цхьаъ вар, пайхамар къобал вар, эвлаяаш къобал бар. И царна и хьо хьеха волавеллачу хенахь, хьо дуьнен чохь лела а лела, цхьа хӀума дуй те кхарна дийца а олий, санна жима волуш волчу хьан ойла кхоллалора. Ас хӀинца кӀезиг тӀаьхьо оцу Ӏовди Ӏайрах лаьцна, и дуьнен чу валар, цо бина болу некъах лаьцна кӀезиг дийцина шу тӀехь, иза хьахор ду вай. ТӀаккха 1838-чу шарахь Ӏовда дуьнен чу ваьлла аьлла иштта терахь ду. ЦӀера Эвтарара а ву, тайпана гуно а ву. Ӏар-вахар, дуьнен чу валар Анзор-КӀотарехь хилла, Анзор-КӀотар хӀинца вайна Эвтарний, Сиржа-Эвланий хуттуш йолчу меттигехь хӀинца лаьтташ ю, ӀовдагӀеран, Ӏийна ӀовдагӀеран меттиг ю иза. ТӀаккха Ӏовдин да МитӀа хилла, цуьнан да Анзор хилла. ТӀаккха Ӏовдас беш болуш болу болх жима волуш волу дийнахь билгалонаш хилла Ӏовдин, Ӏовда волчу агӀор гучуйовлуш. Деношкахь цхьана дийнахь, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, устаз Киши-Хьаьжа шен мурдашца цхьаьна, вай кешнаш долчу тӀехволуш волчу хенахь, ловзуш бераш гира царна, церах цхьаъ, жима цхьа бер, оцу кешнаш долчу юккъехь, оцу кешнаш тӀе а доьдуш, лерг тӀе а дуьллуш, ладоьгӀуш лелаш гича, Илсхан-Юьртара Хьаьжас элира бара шен юьхьа мурдашка: «Шуна цо лелорг хуур дац», — элира бара. Веза хин волчу Дала шен билгало елла ву и, Веза хин волчу Дала дика дина ву и, цунна оцу кешнашкахь болчеран аьзнаш ду хьала хезаш аьлла. Иштта Ӏовда сих-сиха Илсхан-Юьртарчу Хьаьжа волчу кхойкхий воьдуш хиллера Илсхан-Юьрта. ТӀаккха уггар самукъа доцучу хенахь, цхьа буьйса юккъе йолчу хенахь, Илсхан-Юьртарчу Хьаьжас: «Ӏовда, хӀинца хьан Эвтар цӀа ваха мегар ду хьо», — олуш хиллера. Цкъа а, шозза иштта меттиг ялийна йолчу хенахь Ӏацел Илсхан-Юьртарчу Хьаьжин хӀусамнанас аьлла хиллера: «Ва Ӏовда, и кӀант жима а ву, генахь Ӏаш ву, Эвтарахь Ӏаш ву, ахь дӀа ма вохуьйту и буьйсанна юкъахь», — аьлча, Ӏийна оцу балха кхечча Илсхан-Юьртарчу Хьаьжас элира бара: «Тахана хӀокху Илсхан-Юьртахь вай хӀусамера, неӀсагӀин тӀера ша дӀабаьккхина болу гӀулч, охьабуьллуш болу ког Эвтарахь шен хӀусамехь боккхуш хилча вохуьйта мегар дарий?» — аьлла цо. Иштта Дала дика дина хилла уьш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, 1864-чу шарахь, Дала къайле цӀена, Илсхан-Юьртара Хьаьжа махках ваьккхина. И махках ваьккхинчул тӀаьхьа хӀара беш болу тӀерикъат некъаца болуш болу болх Ӏовдас дӀакхоьхьуш, тӀаьхь-тӀаьхьа хӀара лелош долу динца дерг, зикарца дерг, сов долуш, алсам долуш, и болх лелачу хенахь, оцу долуш долу царский олу-кх вай режим, оцу хенахь долу Ӏедална и цхьа бохкабелла болу дешна бу бохуш нах, цара тӀаккха хӀокхарна луьйш, дерг, доцург, хӀуттуш долу Ӏедал, хӀоьттина долу Ӏедал, оцу Ӏедалехь йолуш йолу политикна, цара лелочунна хӀорш дуьхьал бу, хӀокхара дӀадаха дуьтуш дац тхан олуш, иштта жалоба деш болх хилчул тӀаьхьа, Ӏовда 1912-чу шарахь махках ваьккхина, шен доьзалца цхьаьна Калужский губерни вайтина. 12-чу январехь ду моьтту суна, 1912-чу шарахь, Ӏовда Калужский, Калуге ша Ӏан везачу дӀа а кхаьчча, цигахь волуш волу губернатор иштта хаам бина, тӀаккха дуьйна ша йоккхуш йолуш йолу пхи шо, пхи шо хан тоьхна, Ӏовда цигахь хан йоккхуш вара. И хан йоккхуш волчу хенахь Ӏовдица цхьаьний цигахь, Дала даржехь сов бахьа хуьлуш, Докка а хилла, Девлко эвлара. ТӀаккха Гайсумов Соип-молла а хилла, иштта масех, БатӀал-Хьаьжа а хилла ГӀалгӀай махкара. Масийтта тӀаккха эвла верг, дешна стаг, Ӏелам стаг верш уьш хилла цуьнца цхьаьний. Оцу меттехь йоккхуш йолуш йолу хан, хӀокху вай ДегӀастан болчара-м таханлерчу дийнахь Ӏилма дерг, дегӀаца дин дерг, хьалхаваьлларг везаш боцу мостагӀа лаьцнехь, цига бухахь волуш волу паччахьан хьекъал, кхетам болуш церан губернатор эр стаг хилла хиллера. Цо а цаьргахь хало а ца ялийна, цо а цаьргахь мацалла а ца ялийна, уьш цхьанхьа чубоьхкина а ца хилла. ДӀакхаьччу хенахь шайн баттахь луш долу алапа нисдина царна. Чубаха хӀусам а нисйина. ТӀаккха хӀинца хӀу олу-кх вай, олу-кх вай оьрсийн маттахь, цхьа важный политический интерес, иштта цхьа мероприятеш хуьлуш йолчу хенахь, уьш кхайкха а кхойкхуш, цаьргара пайда а оьцуш Ӏаш хилла уьш. Ас цхьа меттиг дуьйцур ю шуна, цхьа волу губернатор йоӀа, вай олу-кх цхьа кружок, хӀу олу-кх, цхьа модельный кружок, кеманаш деш. Бери. Иштта и йоӀа дина кема хиллера, иштта тӀаккха хӀинца уьш тӀема довлий, цхьа аэродром елахь, иштта тӀема довлучу меттигехь адам гулдина, губернатор йоӀ ю-кх таханлерчу дийнахь хӀокху метте еана, кема хьалдалийта аьлла, адам гулделла а долуш, и кема хьал ца даьлла таро яра. И хьал ца даьлла долчу хенахь, оцу йоӀа аьлла таро яра шайн дега: «Даимна ахь вийца а вуьйцуш, вайна вовза а вовзуш, иштта веана цхьа воккха стаг ма вара кӀай маж йолуш веана. Ахь цуьнга алахьара хӀун хир дара те?» — аьлча, Ӏовда схьавалийра боху, Ӏовда схьа а валийна, и хвостовой часть йолчу цунна дӀа а даьлла, и шегара Ӏаса йоьттича, хӀара-м хьалдер ду, и кема хьалдаьллера аьлла. И меттигаш оцу хенахь гинарг, Ӏовдица хилларш дукха суна уьш гина, цхьа оцу нахах пайда а эцна, иштта и нах бовза а бевза, сайн бӀаьргашца оцу хенахь и хилларг, хилла гинарг а гина суна, иштта Ӏовдица и белш лелла-кх. ТӀаккха 1873-чу шарахь Ӏовда Макка а вахана хьаьжцӀа. Шаьш Макка дӀадоьлхуш долчу хенахь Ӏовдица кхин накъостий тоба хиллера, оцара элира бара, оцаьрга Ӏовдас элира бара: «Вай хӀинца Маккичу дӀакхочур ду шуна», — элира бара. «Вай Маккичу дӀакхаьччу хенахь вай тӀе цхьа бӀаьрг боцу Ӏаьрби вогӀур ву шуна», — элира бара. «Оцу Ӏаьрбичо вай хьаьж къобалдийр ду шуна, вай хьаьж къобал хила эр ду шуна, нагахь санна шайн дан хаттар делахь, оцуьнга», — и тӀе а валий ду Ӏовдас дуьйцуш дерг. «Сиха хаттар делаш, и хаттар вайга аьллачул тӀаьхьа, вай хьаьж къобалдинчохь сиха и дӀавер ву шуна», — аьлча. ХӀорш цига дӀа а кхаьчча, паргӀатбевлла бовлий, иштта цхьа бӀаьрг боцу Ӏаьрби тӀе а веана, ДегӀастанчуьра даьхкина хьаьжой, везачу Дала хьаьж къобал хилийша, Дала къобал дойла шу аьлла, кхаьрга вистхилла. ХӀорш вовшашка иштта хьаьжна, вистхилла бовлий, и дӀаваха бара, дӀавахана волчу хенахь, Ӏовдица бахьа болуш болу накъост вовшашка хетта буьйлабелла бара. «Я Раббана Дела, ма доккха хӀума ду. Вай ДегӀастанара дуй хууш, вай хьаьжцӀа даьхкиний хууш, вай хьаьж къобал хилий хууш, иштта дика стаг хилча, кхин дерг хатта ца хоттуш дӀавахийти-кх вай», — аьлча, Ӏовдас эццехь, тӀаккха юха а цхьамма элира бара, собар дайша, элира бара: «Вай хьаьжцӀа тӀекхаьчча, вайна и бӀаьрг боцу Ӏаьрби тӀевогӀур вуй хууш, цо вай хьаьж къобал дийр дуй хууш, вайна хилла волу, вай хӀунда ду оцу Ӏаьрбига хетта, и хӀокху волчу Ӏовдига хатта мегар дац вай», — аьлла, иштта и меттиг еанера цигахь. Иштта и боху лелла, ша йоккхуш йолу хан-зама цигахь яьккхина а ваьлла, Ӏовда цигахь волуш волчу хенахь, вайна Эвтар чохь вовза а вовзуш, хӀокху суна юххехь Ӏаш волу Солгеран цӀийнах а волуш ву Илес бохуш. Оцу Илесера ден-нана латар ву юкъа, Мария бохуш цӀе йолуш цигахь. И йоӀ жима йолуш йолчу хенахь, жима зудабер долчу хенахь, дӀасауьйтучу хенахь, Ӏовдина тӀехь, вай юьрта, ДегӀастанчуьра адам тӀехь а оьхуш хилла муридех, чӀогӀа хӀокхерах безам бахана, хӀокхеран гӀиллакхаш чӀогӀа дезна, самукъадаьлла йолу. Цо аьлла бара, жима йолчу хенахь 10-11 шо бен кхаччалц тера вай яцара, ша таханлерчу дийнахь нохчашка бен, Ӏовдина гонах болчаьрга бен гӀур яц аьлла, хӀокхеран хьадар-йидар гӀуллакх деш, иштта лелла йолу тера вай яра иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха хан йоцуш, 13-гӀа сентябрехь, 1914-гӀачу шарахь, Дала къайле цӀанйойла цунна, Ӏовда кхалхар хилла. Ша кхалхале Ӏовдас оцу губернаторе, губернатора шега цхьа хаттар дича, ас шуьга хьалха дийцина долу и кема цо тӀе а ма далийча, там хилла оцу йоӀана хьалха. Ӏовда, хьайна луъург дехахь шега, ахь дехчунна ша тахана жоп лур дара хьуна, ша и кхочушдийр дара хьашт аьлча, шен хьоьга деха хӀумма а дац, ахь хьо хьакъ верг шена дина. Ша оцу хенахь кхалхар волуш ву оцу заманчохь. Оцу хенахь ахь цӀа воьдучу хенахь ша шен накъостий цӀа бига ахь вагон елча, и доккха хӀума дара-кх шена аьлла. Ша и кхочушдийр ду аьлча, и Ӏовда 13-гӀа сентябрехь кхелхина, 1914 годехь. И кхелхинчул тӀаьхьа цо вагон а елла, Ӏовда цӀа валийра, цӀа валийначохь Устраде олахь, вагон, цӀа валош шо поезд сеца вагон яра, вагон тӀера Ӏовда охьаваьккхина волчу хенахь, хӀокху ДегӀастанехь делла адам дуй-те, Ӏовдина дуьхьал деана долчу хенахь, массаьрга хьалаца аьтту хилийта, цхьацца болчара 29 метр олу беха барам бира. Оцу барам тӀе а виллина, Ӏовда цӀа валош хьалха, тӀаьхьа адам хӀоьттина. Оцу Аргунера хьадоьлла долуш долу аларх тӀаьхье Аргунехь а йолуш, хьалхе Эвтар чохь ма яра, оццул дукха адам вовшахкхетта, нахана чӀогӀа оцу балха тахана чан бала беана ДегӀастанчу меттиг ма яра и. ХӀокху хӀулий тӀе, и цхьаьна ткъе ца хилла, хӀулий дохуш долчу хенахь, и Ӏовда чу воссош волчу хенахь, иза меттигехь, и дагадогӀуш дерг ма вара, ала хуц Ӏаддур шеца баккхина Эвтар дийцар. Шаьш хьехош Делора бакъ ма ду алара цара, и хи детташ санна, дӀасадаьлла саца а ма сецира, эццахь таханлерчу дийнахь сехьа йолчул вар дерг шаьш сехьа а ма девлира. Шаьш сехьа девллачул тӀаьхьа юха Ӏовда охьа а ваьхьна, оцу барам тӀе а виллина, охьавиллича, ТӀоккхаза бохуш Ӏовдин шича хилла Шелара. Оцу ТӀоккха ваха а вахана, оцу Ӏовдина барам тӀе ваӀам тӀе ма кхетира, хьо вазвинчу Делан дуьхьа вала, Ӏовд, суна къинтӀера, хӀинццалц хьо мила ву хиъна дацара суна аьлла. Иштта цо даккхий Ӏаламаташ долуш Ӏовд цӀа валий бара, Ӏовд цӀа валийна волчу хенахь Ӏовдин кӀант ву бара оцу кертахь. Иштта йиш йохна Ӏаш. ЦӀа кхечина шу, кхечи аьлла Ӏовд охьавуьйчу хенахь. ХӀара болх цунна муха хиънера хьуна аьлчи, Ӏовди дойрка ворш волу, ваха Ӏаш волуш вара Докки, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цхьана дийнахь дуьнен чу ваьллера, цхьана дийнахь шаьш лийр ву олуш вара, и Докка велла хилира, и Докка велла волчун Ӏовда цӀа вогӀур вуй белгало Ӏовди кӀантана, Ӏовди вирина, Ӏовди Ӏелина хиъна хилира. Иштта и Ӏовд дӀавоьллина волу меттиг зерат, цуьнан устазо Илсханарт-Хьаьжа, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, хӀокху меттехь цкъа дуьнен чохь стаг, велла стаг, адам дӀадоллаза цӀена меттиг ю, Ӏовд, хӀокху меттехь хьайн каш даьккхина хӀокху кхаъ верзар хир ду, цо билгалйина меттехь, тахана дӀавоьллина а ву и. Цхьаъ и ду. Дукха, 2015 годахь вай республиканский телевидение кхайкхина, тӀекхуьуш долчу чӀурана хаа хир дара, оцу эвлаяэх, зератех бохуш болу пайда и мел мехала ду, иштта дуьнен чохь лелаш долчу хӀуманех лаьцна дийца хир дара кхача. Делахь, Ӏела, иштта хьо вахахьара, со цига вахана, иштта сайна тӀе рагӀ кхаьччхьана цара соьга вистхила аьлча. Ас ма-дарра чохь аьлларг хӀун дара хьуна аьлчи, тайпана терский казак волуш, иштта цхьа оьрси вара, цхьана дийнахь и оьрси а валош, оцу хенахь вай юьртахь имам волуш волу, Дела реза хила цунна, чӀогӀа дика стаг ву Амхьад. И Амхьад веа-кх суна и хьалха а ваьккхина, иштта хӀара накъост а, цаьрца а хуьлел сехьара шоно болуш болу Якъуберг, Делил гӀер кӀант Якъуб ву. ХӀара оьрси ву, хӀара оьрси иман дилла лууш вара, иштта зуькарш долуш долу муридаш санна, иштта уьш бевзина, цаьрца зуькаре лела дӀаса нийят дина вара хӀара, иштта дин тӀеэца веана вара хӀара аьлла, ша волчу веанера аьлла, элира соьга Амхьад. Амхьад ву хьекъал-кхетам болуш, оцу хӀуманна ира ву-кх, светский хууш, тӀаккха Ӏадаматтахь дерг хууш. Ша хӀокхуьнга хаьттича, муьлххачаьрца хила лууш ву хьо таханлерчу дийнахь, выбор хӀун ю хьан аьлла, ша и коьртеш лаьцна долу братство езаш ву аьлла, шовкъ еш верг. Делахь хьуна иза светский агӀор дӀаса историк, кхерг Ӏелас дуьйцур ду, шена вевзаш ву, ша хьо и волче вуьгур ву аьлла, и керта а веана. Оцу Ӏимран со волче веанчу хенахь, ас элира, Ӏимран, элира, хӀун боху, элира, хьо дуьнен чохь ялх далахь, ворхӀ далахь, таханлерчу дийнахь миллиард адам юкъахь цхьа миллиард адам кхочуш де бусулба нах бац. Хьо ваха а вахана бусулба дин тӀеэцча, оцу вукху пхеа-ялх миллиард царна мостагӀа лелийна хьо хӀун дан воллу, хьо иштта оьрси хилча, хьо иштта, хӀун ду хьо толкать деш дерг аьлча. Ӏимрана элира, ша чувоьллина волчу меттигехь даим ламаз, марха дина ву ша, маьӀнаш кхаба ву ша, шен ойла сецъяьлла, аьлча, и чӀагӀалла цуьнан хилли, чӀагӀам хилла баьлли хилча, ас и сайн ненаш ю, кӀант Муса бохуш, дешна стаг ву, Жалкъе а вигина, оцо хатта дезарг хатта а хаьттина, византийский импери тӀера дуьйна хьала бусулба дин кхоллар, оцуьнан гӀиллакхаш дийцина, цо иман а диллина хьавеача. Вай лулахь Рамзан боху жима стаг велла де дара, оцу буьйсанна сайн зуькаре вуьгу тхойша араваьлча, маьркӀаж хенахь, элира Ӏовду, Ӏела, элира цо, вайшиъ Ӏовди зерате ваха мегар дарий аьлла. Мегар дара аьлла, тхойша оцу керта ваханчу хенахь. Чувеча, элира цо, хӀокху Ӏовдега дуьненахь долуш долу со нисвар деха мегар дарий, дуьненан сайна гӀиллакхаш дерг, хи дерг, леладеш дерг. Мегар ду хьуна аьлча, оцу хьалха дӀа а хӀоьттина зерат дуккха алсам Ӏийра иза. И оцу зерат хьалхара сехьа ваьлла волчу хенахь, цунна тӀе а юьйхина йолуш йолу, эр ду-кх вай, бедар, хӀокххьа охьаэгаш хьацар ма дара, хьацар тоьхнера цунна. ХӀун дийхира ахь, Ӏимран, элира ас? Делахь беркате хӀусамнана а йийхира ша, беркате доьзалхо а вийхира ша, иман нисвар дийхира ша, элира Ӏимрана. И аьллачул тӀаьхьа дуккха хан яьлла йолчу хенахь, со иза министерство промышленности директор департамент бохуш вара, со цхьа завод открыть еш яра, цигахь кегий нах Ӏамо беза аьлла, со Тольятти вахана дуккха хан яьлла яра, цул тӀаьхьа соьга Ӏимрана телефон туху, цул тӀаьхьа дикка хан яьлча, Ӏели, элира, хӀун боху, цхьа кхаъ боккху хьоьга, элира. Вай зерате вахана волчу хенахь ас дийхира бохуш дерг дагадогӀу хьуна, цул тӀаьхьа Кадыров Рамзан дӀакхайкхина, второй корпус, университет дуьхьал можа кибарчкаш йолу здани чохь, 12 этаж тӀехь квартира а елла, нохчийн хӀусамнана нисйина, елла хьуна шена. ИбрахӀим бохуш, Жабраил бохуш, ши доьзалхо велла шена Дала. Шена оха дуьнен чохь волчу нехь оцу зерате вахарх пайда баьлла хьуна аьлла. Иштта дуьнен чохь лелла хӀумаш дара. Иштта и болх бара. Тахана эр стаг, хӀокху вай зерате масех эр доккху кӀирнах, цхьа бӀе, ши бӀе стаг вогӀу. ТӀаккха хьавеана волуш волу стаг, Шелара волуш ву, тахана вийца а волуш, лекхачу дегӀахь волуш, суна цуьнан цӀе йицъели, массарна со воцчунна, и телевидени виге, цуьнга къамел дайтинера, ша вочуьнгара онкологи йолуш ву бахьара цо, вай тӀемаш болу хан ю и. ХӀара вай лаьттачул, хӀинца вай лаьттачул дуьхьал дӀахӀоьттина федеральный пост ю бахьара цо. Дала къайле цӀа велла, Хьажи вирдехь стаг ву и. ХӀинца вай вуьйцу стаг массарна хаа а хуур ду-кх, мичахь хезча. ХӀокху посте ша хьакхаччахьана, ша хӀинца валар чу вирзина ву, хӀума ша яалуш вацара, хи дерг даже даго тӀе а ца веш, тӀаьххьара хан йоккхуш, кишечникан вочуьнгара йолуш волу ша. ХӀокху ша тӀекхочуш волчу хенахь, федеральный пост лаьттачу цхьана салтичо тӀе а веана, Ӏовди кӀентий сурт дара шен хьажа-хьажа. Кем приходится, элира бахьара, шена зерате берш, ша уггар близкий родственникаш бу, элира бахьара. Этого пропустить, этих вернуть, аьлла, вуьш дӀа а бахийтина, ша зерате ваийтира, ша зерате веча, ша Ӏовдига дехира. Кхин ваха меттиг йоцуш, тӀаьххьара инстанци ю хьуна, тӀевеана-кх со, Ӏовд. Хьо вазвинчу Дела, хьо балех со хьалха ваккха аьлла. Эццахь дагахь тесира, хӀинца ша яа а мегар ву аьлла. Ша цӀа валаве, ша цӀа веана волчу шен хӀусамнанас элира, хӀинца волуш ву шуна и, нахана вуьйш ву шуна и. Шен хӀусамнана, жижиг-галнаш ехьа, элира ша, шен хӀусамнана ела а къежа, ахь хӀун до, стаг, элира бахьара, хӀумма а ца даалуш волу хьо. Шена схьаэцарехь, весхина волчу Дала Ӏовд бахьана долуш шен доӀанна жоп делла, ехьа, элира, йира, ша и галнаш йиира, эцу меттехь оцу кхачанах хийтира ша, ша Ӏела хьуна магар, хӀора пӀераскан дийнахь хьо маьждиге вахча дӀалелаш ву-кх, ала аьлла. Иштта весхина волчу Дала дика а дина вайна, оцу весхина волчу Дала вайна дина диканан дӀадан хьекъал, кхетам лойла вайна.